ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓱ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓤ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓓꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓚꓵꓽ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓰꓹ ꓔ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓥ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓧꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓰ ꓮ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓶ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓛꓳꓽ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓧꓹ ꓔꓲ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 17 ꓕꓱ ꓟ 34 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 36 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓗꓪ ꓘꓹ ꓛꓽ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓔ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓙꓱ ꓖꓳ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓔ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓔ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓑꓸ ꓤ ꓐꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓛꓳꓽ ꓤ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓔꓯꓹ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓘꓹ ꓛꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓙꓱ ꓖꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓽ ꓐꓰ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓞꓲꓹ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓐꓶꓻ ꓓꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓐꓲꓽ ꓬꓲꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓶꓻ ꓓꓵꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓟ-ꓕꓲ-ꓕꓴ 24 ꓕꓱ ꓟ 27 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓞꓲꓹ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓗꓳꓸ ꓪ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓬ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓘꓴˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓪ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 12 ꓕꓱ ꓟ 28 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 29 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓴꓽ ꓑꓱꓹ ꓢꓯꓼ ꓑ ꓙꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓬ ꓔ-ꓟ-ꓢꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓟ ꓙꓽˍ ꓟꓽ ꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓑ ꓙꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓴ 9 ꓕꓱ ꓟ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 7 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓸ ꓖꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓘꓴꓻˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓡꓱꓼ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓔꓵꓸ ꓔ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓖꓸ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓗꓶ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓵꓸ ꓔ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓶ ꓔ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓑ ꓙꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓘꓴˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓜꓻ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓰ ꓗꓽ ꓔ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓐꓴꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓯꓼ ꓦ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓯꓼ ꓦ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓠꓯꓼ ꓝꓲꓸ ꓠꓶꓽ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓝꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓦ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓱ ꓡꓱ ꓡꓱˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓜꓴ ꓓꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓱꓼ ꓜꓴ ꓔꓲꓸ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓲꓽ ꓟꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓡꓱꓼ ꓜꓴ ꓚꓰꓸ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓖꓸ ꓒꓬꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓑꓲꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓱꓼ ꓜꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓶꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑꓰꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓱꓼ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓱꓼ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓑꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓙ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓱꓼ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓧꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓡꓱꓼ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓛꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓒꓬꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓡꓱꓼ ꓜꓴ ꓬꓲ ꓖꓳꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓵ ꓟꓵ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓑꓰꓹ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓡꓱꓼ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓐ ꓡ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓢ ꓘꓪ ꓕꓯ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓔꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓧꓹ ꓔ ꓬꓰˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓢ ꓘꓪ ꓔꓱ ꓫꓱ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓘꓴˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓑ ꓙꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓴꓽ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓙꓰ ꓡ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓔꓬꓳ꓿ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓢꓳ ꓔ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓴ ꓜꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓚꓰꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓕꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰꓳ꓿ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓚꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓔꓷꓹ ꓕꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓫꓬꓽ ꓧꓪꓽ ꓐꓴꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓼ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓒꓬꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓞꓲꓽ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱ ꓜꓴ ꓞꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿